Akha ithum Vareli ningshisa. Vareshi haophok, zingkum 78 theikahai, kala hili rāzangkahai ithum zat kaikhava, mathang mathang thuiya zat sāngai zala, chungkha naoshinao ranu khararnaola thuisa, ithumli va. Zingkum 78 kakashunga Vareshi haophok hi khararchān, khanganā kala kathei, kala pheikar rākasang khangasak chiwui vang ithum Vareli ningshisa. Khayāshi kapaina ithum saikorawui pastor khani, deacon bing, khawui hangnaobing, society bing, thānao shurabing, kala ajawui thānmibing, matuimibing, program zangkahai saikorali ningshi. Ili khararnao kasā da matuimi khavai kasā hi ningshilāka. Ina phaninga, i hila Vareshi haophok zanga kaji ina shākhi sāi. I hi ava maleithuki da naokakhuiya ngasāhaoki da. Ina amewui achon do, ishi atuiva Somilali kakhuili, iva naokakhuiya mi ngasāhaoki da, phonda shongshang kaji chili shoshingaira sai. Manuilāk eina shoshingaira sai. Chili, awo Ringshile long, awo Muchi long, nathum matheimara. Chibing chila, amei Achei Lingzā long, amei Maphang long, kashang ishao, aphei kateokha awo Yuishi long, avā Luisā long. Chi ai ara chungkha Vareshi sāhaosa, hili mapamsakmara da, hi shongshang kahai. Vareshi kasā hi 78 kashunghaira kaji chi, kazā zā theikhala kaji, nathum phap tarākha matāmara. Hi Vareshi kasāwui apongli kateokha, arui ina Omanwui laksāli machukda kha, athumwui khangui maningmana, iwui phap katāna. Vareshi kasā hili atam akhali, hili khani shida, pera sāhaoda. Ishāvā khaneokana ina rejihao. Achei Chawokna rejihao kida, ai chungmachāchālaga, khararchān chi akhala, akhala, akhala phāmanālaga, awo khaneoko long ishāvā athum reija Vareshi sālaga, athum a relākan sākahai kasā va. 2022 wui alungli sākahai chān. Then ithum sāhaiakha, kha athum a chi mashungla haosā thuiya. Then kasā kha khare chi kathāda sāsi khala da chungmachālaga, Achei Chawokna kathāda sākhala da ava mang sāmlala Vareshi sāhaoda. Kaja aja 78 kakashung hi ram hili maopong. Achei Chawokna Langtangli marana kasāda saikahomli chili 46 September 16 li ruihike, ja, nawui ruikahai phākhuilu. Ja, ja, chishong hili maruihimana. Chili phāvālaga ja sāthai hili apam ja, o, Chawok hi 1946, September 16 li ruihike, ja, ja, o, thākha ava phonda iramli. Achei, arui ishi pastor nganāla, awo Yarko long, avā Luisā long, Achei Shangai longli ungkathong khuilaga, hili kashangli, ai ithum ila shoshinga. Phonda naokakhuili, ila Vareshi shungsākahai. Ishi Somilali khuimamānlaga, phonda kha ruikahai pāva 50 li unghaina. Then ithum hi, ina kasā, ina kaphaningli, i hila Vareshi sāda 74 kashunghaira. Achei Chawokna chishongli, chili phākakhuimana. Hili kasāva ithum chithāda sāi. 48 kakashung chi, oh, 78 kakashung chi, awui ruikahai chi September 16 li Langtangli ruihike, yaoda awui ruikahai china haophokna. Hili kachang kachana 48. Oh, chika 78 kaoshung chi chieina haophok. Chieina, ithum atam chitharanwui kasā khavā kathā, howui kasā khavā kathā sā, awo aliwui thotliva ithum khararchān kasā sā kashā tharanli to. Nathum mathemne, ithumna khareli naoshinalaga Ukhrulli, awunga shishimli khavā tharanli to, mikui khamongli rengkahai chi. Machina ye, chi athumwui atamliva, chi kakashungane, BA ME, khamak kapingane, Sihai, khuno, awo, Awunga shishong, tabi khashiwui khamong chi, mikui pemlaga, mazanglei mune ithum. Kha, ithumwui khongnaiwui mikui zange da. Khongnai kakhavā ashili pangda maphāzang. Iramwui mazangkhalei mathemne jang. Kha ithumwui iramwui khararchan masāmane. Kha khongnai pushiro hei, zingsui kathāthāwui zang iji da, atam chitharan, ashiwui shimli ya. Iramnao, iramwui, awowui akui zange chi da, phāzang, maphāzang. Atam chitharanwui awo aliwui thotwui kasā khavā kathā khalei jilaga, malu mashangla, maleishila, kuikhara, samkaphang chili kala mahaire. Ina sākhareng tharanli, nana khaikaphā tharanli, kachungkha samkaphang tharanli, yaringkaphā da, khamathān thāda, atam chitharanwui awo aliwui thotliva, mikui samkaphang chi kala khamahaine da, ramkatongli, ngahor sāmida, phashap patarla, lumlaoga, pheichak sālaga okthuisai chi. Ajawui thot chi kathā, chieina, ara Americawui eina, chihongda, William Pettigrew la, ya, hi maphā phalungmare. Tangkhulwui, kaphungwui, leida khaleiya mibingna, kuirangarokda khalei, Varivarana sākahaiya mikumo eina mikumo hithāda, akuirangarok hi maphāmane, jihaoda, William Pettigrewli chihongwe da. Atam chitharanli arashongla, South Africawui kazika chi eina kachara shila athumla machangromde, khararchanli pākha. Kachara shina, kazika shili, ithumva, school lila matamngaromre, bus la matongpaingarumda matongpaimare, khokharumla ngateida khokharumre, kazika hili, ithumva mangasomre, school matamngaromre da, saptang pera sangrokida, President Phaku la okthui katongna, hi maphāmane, Jishu Khristana chiwuivang shimānkhavai sāhaoda, akha eina akha leishi marok phalungre kachi, thamda, Varena cross li thikhami chi maningla, chiwuivang eina, kachara ngateiye, kazi ngateiye kachi, ithum masāpaimare da, saptang da President Phaku zanglaga, khangarok chitharanli, kachara pā shina, President li kapthatha. Ai, ithum ngatei phalungwe, kazika shili mangarum phalungmare, matamngarum phalungmare, bus la ngarumda matongpaimare da, saptang da sāsālaga, athumna, chak kha, mili shokzatmihailala, ara, kazika, kachara mateila, maningla, America yungdala, kachara la, kazikala, manālaga, okthuida khalei, baba. Jishu Khristawui pangshap kapani. Awo aliwui thotli, chieina iramlila, hithāda, awo Pettigrewna, rātangli, arui Sikkimli rāshung, tangli, hey, Manipurliva, mi shākatā thāda, apam kho, mavālu, da phā. Pettigrewna, chine, iva chiwuivang kharinge, chili vāki jine, shaothat ngarokda khaleiya kaphungnaobingli tam Manipurli i vāki. Chiwuivang i kathāne, chida ana chili Meitei tui mathālāk eina tamkhui ji. Meitei tui tamkhui kathā thāda, vela thiamare, la Manipurli rālaga, ara mibingva shaothat thālaga, kha ava, practice sāhaokida, rally for Mother Manipur rāzanglala aliva tarākha mashokzathu. China ana Vareshi sālaga Ukhrulli kāi, Ukhrulli kāsārani ithumna shāchinge, to hila sāthathaora da, mibing katongana kazei singlaga, kuinamlaga, rungvida sāi, kayākha ngachida leira khala. Ala khalilaga pamei chi, ya, kali pharmi khala to. Awungana rālaga, "He, he, hi atālaga awui ili marān kahai hina, masot pailāk mara." Mibingva shaothatrada kuinamhailaga, pharida sālaga, akha kachoda leira, katharingda leira. Shaora chi maningla shaothara kazei singriplaga kharāni. Akha katharingda leira khala. Kha, Varena khamida achui. Mapumli, 46 li rāi, atam tharan, ithum Vareshi sā. Vareshi sāhaolu da, khipāshi shimli mazangmana. Vareshinao ithumna kayāngli, marching, Sunday na jiakha marching sāda, ya, ila Vareshi sāhaoga, yong shoga, ila Vareshi sāhaoga, kachichā khala da yongrāda Vareshi sākahai. Na Vareshi sāhaolu khipā lam khalei ithumna, raothui chi, laa chi, kayāng khareli, tungshing singda Sunday thunghaira jiakha, ithumna sāsang sāda kharā khala, athumwui ninglila rāzangmida, mathang, mathang Vareshi sāhaoda. Atam tharan ithumva, Vareshibingna Bible la maleila, laala maleila, church na Bible na akha khami kakhui chi chimang pāngmana. Bible malokhara, lupā makhai vāthaola, chila malora chi. Khokharum laala tarākha macheiya. Varewui laa, Jishuwui laa, himphukta tarākha machei. Lupā makhai khami, khokharum laala, kha arui Bible kathāda hi, khipānakhala malorala, makhai khi kaliakhuira ithum, malora. Church wui Bible chi naosi, kha lecture sā atam tharanwui lecture sāla, chili kapihaida, chili kapihaida, Vareshibingla Jishu Khristali zanga mibing chiva, malipai mani chi, maphophapai mani, mashaothatpai mani chi, mayuishipai mani, chimang tamsinglu, Sunday lila. China aja ili sangkahai chi, Jishu Khristawui otsak chi mibingli chithei. Ili matuimi khavai hāngda khalei. Jishu Khristawui otsak chi mibingli chitheilu. Mibingli khayāna chitheira. Iwui otsak, otsak eina chitheilu, maningmana. Kha aja arui, naongalāvana Bible pāmihaira. Proho Jishu Khristawui otsak chi kathākhala jilaga Luke 6 wui 27 to 30 li pāda shokakha ithumna kathā. Na i Vareshi sāda, ina hānghaira, i Vareshi sāda zingkum hangshini da mati kahaira. Ina rākahili pākhuiakha, i Vareshi sāda i Vare, rāhilaga ina pākhui tharan i hi zingkum hangshini da mati Vareshi sākahai. Kha arui Jishu Khristawui otsak, Jishu Khristawui otsak hi hāngra. Nathumwui yangkashili leishilu. Kathā, na kathāda. I hangshini da chishāda mati kahaira, i akhani da, i sāi jiakha phāhaira. Hili hāngda khaleiya. Makuda shini eina thumrā da rāda pāda kha, nathumwui yangkashibingli leishilu. Nathumli ningkakachaiya athumli kaphā sāmilu. Nathumli khon kashiya athumli somilu. Nathumli sāshida kasā athumwui vang seihā sāmilu. Nawui maisorli kaphekha, hishong kaphela, a hishongla kaphelu da ngaleimilu da. Nawui khon ngapai kakhui chili, nawui khamese hila mihaolu. Nana nawui ot chi lithuikahai chila, ai mapora na chiholo, chiholo. Kathā, nali sāmi khangai thāda, nali athumlila sāmi. I Vareshi sāda, hangshini da mati kaira khipā leikhala, ili kateokha, mayangkhaini apai. Katam katana Jishu Khristawui otsakli pākha iya Vareshi masāra. Nathum kathā khala, na khipāli churmihaira. Naoshinao akhana nawui naomayara, naoshinaobingna khamui sāra. Na mayarnao maningla, nala shaoki ne. Chi tamchithei lei. Na mayarnao maningla, nala sāranu. Makhayangmala. Vareshina, Jishu Khristava, mathālu, hai, mathālu da. Leishilu ji. Khon kashiya pāli somilu ji. Nathum masāra to. Iya masāra phalungmara kathāla. Chithākha i Vareshi masāra. Nawui khon kashili somilu da. Ojā Susana, nali khon kashina leira kho. Kha kasopana naora kho nali. Chieina nawui churkhami chi mapung phāngasaklu. Nawui churkhami, nawui sokhami, nawui leikashi, nawui kakhang chi mapung phāngasaklu. Ojā Susana, athut khuira machilu. Akhama, ana nali kaso rāra sāra. Mumashungda. Nali kaphepheda, nali shaoshaoda kahai tharanli, nathum masāda, ya tharan, ya hokhamaha, ya nguihaira machimarala. Paitila sāra, jihaosi kaja, khanini ji ngasumhaora, kei sāngarokhaora. Ili ana shaora, ina chithāi, ina chithāi, kei sakchang sāhaola sila. Kha Jishu Khristana hānga, nali khon kashina leira kho, khamashāna leira kho, nali yur kashina leira kho, kha na kasā eina kachimei ho. Pheomiholu, huimiholu, Varewui mibingda, akhama nali kaso, chipā china nali kaso rāra sāra. Naoda nali masot kachigat rāra sāra, da Jishu Khristana ithumli hili hāngda khalei. Nali kaso mibing chili na pāda shung da, Luke 6 wui 27 chieina pāda shungla, nathum. Ina ot akha, achālakha iya sākhaleng mina. Ashinala mi, ashili mira. Sā makhalengpā chi mamingai ji. Ya, ana khi rāmi kida. Ashina khi rāmi kida, rameina khi rāmi kida. Hikha sā, khalan masang theng ni ili khi rā, mamimida. Kha, o, ashi sākhaleng mida, khalan kasang mida, ashili milu, ashiva thāda rāmichinga. Chi masālu jida, hili pāda shungakha, chi masā. Ashina rameinaopā chi sā makhuithei phalungmara ji, chipā chili milu. Marānaopā chili, nali marunshap, marunrumra ji, chipāli mithulu. Nali, nava, ilila ana mihai, achiva mina jiakha, nawui Vareshi kasā ālemana. Kha, nali yur kashiyapā chili, kachot thāda, nali mamithei phalungmara, ava, chipā chili, ne, da milu, da hānga. Nana ali khami chi anala miya, inala miya kaji chi, nawui sokhami masampangmara. Nawui chi khangathamana, nawui chi leikashi maningmana, lumashan, lukhamashan maningmana, chi ngatha kashaimana, ngatha kazāmana. Chieina, nana Vareshi kasā, Jishu Khristawui otsak chi, nali mamithei phalungmara hipa hiya, chipāli āmilu. Nali maruntam phalungmara ji, chipāli āmilu. Mi akhana lupā thingkha, ina Isaacwuili lupā thingkha shokha. Chieina ina Isaacli, ya Isaac, iwui ana, iwui lemon chi thakta runglu da, ya Isaac. Khani kathumda nawui, na paremra, na nongmayara, na nong yorsāra ili milu. Ina vālaga sai, ya, khani kathum thang mangla, mangarā mi paimara la, khalung shan milu, da. A kapo tharāli, oh, nawui seihā sā, nana ili kapo tharāli, ningshilāk haira, mamilu, da. Iwui lupā shākha, ira Jonathan na khuikahai. Ira Jonathan li, da, acham mamiakha, dai mamayālākmara da. I pākha, ili mara, ili ese na huimihaira kajiya, matheila, awui shākha china, ira Jonathan li na, da, na kasāngara, mamimana, da, nali tukkhuilaga, phatopli zanghaowa. Chieina mibing china, nana lupā thingkha leishida pheomikahaiya ringshina, Jonathan li tukkhuilaga phatop zanghaira. O, chikathā mibingli na tukkhuira da, ili na tukkhuilaga mirin peida phatop zanghaowa. Mibingwui akhuingai, mibingli ili khalung mashanmila chet, chami ngasangngai, mili machami, mili mapheomingai, mili mamichāngai, mili mamithei, maleishi, ili leishimilu, pheomilu, huimilu, da kapo chi. Chiwuivang eina Bible li hāngda khalei. Chikathā mi chi Jishu Khristawui otsak maningmana. Jishu Khristawui otsak chiya mute hāngngai, Jishu Khristawui ithumli khararchan kahāng thāda Jishu Khristawui pheokhami mangna. Luke 23 wui 34 li yangla, Jishu Khristali kangluilaga shokachukda khalei chitharanli, Jishuna khi hāngda, Avā, athumli athut khuimilu da mahāngmana. Ali rekkharek da khalei tharanli, Avā, athumli pheomilu, athumna makatheiwui vang, chi ili rekkharek mani. Ithum chi masāra to, ithumli shao shao cha, pai, shao no re lo mo thong kare. Iwui aja sāli thong kare ka sālākra da masāmara. Jishu Khristawui rekkharek da khalei chitharanli, ya Avā, athumli pheomilu, athumna khi kasā khalei chi makatheiwui vang, ili kashao mani. Jishu Khristali Peter masozanlaga, Jishuli tukkhuiki kasā tharanli, Peterna, khararchan Bible li, Peter hila malung sākashi, Avāvawui ami, Avāvana phokhamiva, Simon, Simon da hāngkha, Peter hila Jishuna phokhami chi. Eh, hi pa yo, sāshina yo. Malung sāshilāka, pinglāka, jihaoda, hipa hiya malung khuithaiwo, sāshilāka da, ainali Peter hore da, Bible li Simon Peter da eina, Jishu Khristali tukkhuiki da, paman khaleibing chi, araobing chi kharā sāli, Peterna awui shori chi khuilaga, yorda, sāsā, sākhusa, Marcus wui akhana hi yorda mihaosi. Hai! Peter, Jishuna, chithāra, machimante. Hai! Khi sākhala, thangda nawui shori chi horni sālu. Khuirālu akhana chi napsangmihaosi. Jishuna kayākha, awui otsak kayākha, thangkha, John eina James agato chinaongarā ni chi. Aninala Jishu Khristali rekkharek chi sāla, otsak sāhaosila, kazingramwui eina, thāda meiwon tang sālaga sāhaosila da. Thāda, ai, ani sāpam sāpa, pa chi sālo sāpa, iwui chikshur bing chila, athumna khuipaimate. Masāpaimane, nani malung chi masāshina. Ina sāsi kaja, khi sā, Hundali aramali shimānhaora. Kha iya chi phalungki ji. Precious ni ta kurva chi phalungki le phalungki da chi masāpaimane. Iya rekkharek phalungki te. Rivana chi masāpaimane. Bas. Anina, ina sāro. Maningmala. Ishi pastor li ithum ngaso zatda laga, rāshungli za, church ishi da sāsa, machimānla. Kha, sāma, James eina kato, John na, but, ojā sāsila, hai, zapat. Ithumna chukmini, pyo kami. Paulna, Romans chapter 5wui makhazili hāng, kahāng. Iva mibingna tamchithei kahaiya apambing chili, Songmarāli, Meiteili, Maringli, i mavāngaimana. Khipākha mavāranglakha chiya, nili shothatrada ringkapama mi chili, khu chili, ram chili, ina vāngai, da Paulna hānga. Romans 15:20. Ina atam akhali, i hila, Vareshi, thāda, 1964, in 62, 63, 64 chili, Ukhrulli Bible tamlaga, 64 li kupsāda, i ngasotnaobing ithum, to, Maringli vā. Maringli preaching vāsa, da ngalānaobingli soda, kha athumna, Maring hiya, kharosung thei phāphā jiko, mavālu, da. Hai, khisālala vārave, Maringli, December 22, 64 li, khavā chitharan, aramli, akashung ina akashida hai hāngai. Ithum ara, aramnao kachang. Ithum ara Hashangli kashok tharanli ana hānga. Ithum arabing, ithum kathā sikhala, khikhala. Ishi awungawui order ayingne ko. Kayāngli pheo matongshokpai. Chi tongshokle ithumli mara. Ai, chang, kathā sikhala, ithum, ai, angol, ai, ngachila sāra ithum. Hashangli, kachaowui pheo chi khuishokhailaga, pāngli zunlaga, longpen kharikailaga, khamā. Leishilāka. Atam chitharanli Maringli, Vareshi, yaron ngalānaobing mana Vareshi sāsāi. Kha ngalānaobingna ithumli mei kachi khalui khami zang. Khongjaina Maringya, achālakha nathum matheimana, achālakha Khongjaiva, naoshinao, khararnao, yaronnao, ngalānao matheimana, mei kachi kashai. Athumla hotsāli, sārila ngajai Maring, kha kateokha khangateiva, Khongjaila, Maringla, yaron, kha mayarnaola, shanaola, thāda samphong sāra, kachaowui tei, khanei chi ngatei. Kha Maringna kachi chi ithumna kateokha, athumna rikrarmei aha chi, theisang, hi pai Maring, Khongjaila chi matheisang. Kala khikhala, moka chi, ngavai chi chilala, Maringva kachar kateokha azingli sāsangda hi Maringna kachi thei. Chieina, athumna ithumli mei kachi khalui. Chieina, ngalānaobingna. Iya mei kachi mashei. Iya ta iya, i shei shida theora. Ai iya masheimana zala, ngalānaobing i mana. Athumwui khangachang sāwuida, shei phalungwui, kachi aide kachila. Chieina, i ngasotnaobingna hānga. Ai, ava masheimana kathālala, akha ngateida khaluimi. Leikashinaobingli khaluimi ko, da. Ai, iya, kharosangli phāphālu pai da, kasheila mashei phalung. Naolākana ana chi yālalaga, khangatei akha khaluimi. Kathā, ai da, chi shei malu kim tamre, kashi mashinda, shei da, shei, shei, shei. Da, Maringli khavā chi ithum thāda sāi. Chieina ithumna Vareshi sāsa, but Christmas li, avāva ngarābingna, kachichāwui chām chi khuirālaga, pare, ngaina hailaga, ithumli, ya, ojā ngarābing. Mei, nathum Tangkhulnaona ithumli, Vareshi sāhaolu, Jishu Khristawui otsak sāhaolu, da, tamchithei. Arui ithum naoshinao pi inao ngalā, ngaomayarabing ja, mathang mathang sāphok haira. Athum ja, Christmas nao sāda, yaronnaobing, ran chieina, ta, Rong sālaga, chili ngayao nganao chi, ithum chi thei. Athumna hāngda khalei, khararnaobingna, avāva ngarābingna hāngda khalei chāmsa chi lainana hailaga, ya, ithumla ojābing, Vareshi sāhaora, kha teokha mathang mathang, suitāmamānlaga sāra, phāya, nathum kha, zangda athum kha, nathum Tangkhulna Vareshi sāhaolu da rālaga, ngalānaobingli, somsam ni khailo leo, da khararnaobingna, da chithāda, da na chibingli kharasangmi chi, da, chi kasāli kha chi, da na ithum 64 chili ithum preaching kavā chili leishilāk. Pressure kala ara Maringwui khalei chi kakashung. Ithum Tangkhulwui kathā, rot khamara, Maringwui kakashung kathā, ara hao maleili sila. Chieina ithumwui Tangkhulwui particular na tamsāda, ithumna la Maringli, TNBC na tamsāda, ara tungkha, Somrali kathum haophok haira sila. Chieina Jishu Khristawui otsak chi mibingli theingasaklu, kakhayana theingasakla, otsak theila, leikashi otsak matheimana la, huikhami otsak maleimana, pheokhami otsak matheila, lumashankhami otsak matheila, churkhami otsak matheila, kha Jishu Khristawui otsak chi khikhala theingasakla, churkhami. Shaolu na, ni khan. Ai, mashaolu ve, chi sāki ja. Ai, mashaolu ve, ito, ai, shāve chi sā chi ja, a mashaolu chi ja. Ta chila sāra da, manoro chi ja, tani shao kapo, maro shao, khayo no, yo hai. A khuisang ro ro zala. Ta, ili shaoda khalei pa chi, ai, ito mashaolu ve, ito, haku se chi sā chi ja, a mashaolu mara chi. Ila mashaolu mara, ya, hokhama ha cho. Ozā sāna kang ta, chimilu. Pai sāra jara ka nani ka tangma wan na. Kha, chimihaolu. Chi akhama nani sokhami rāra. Numa nila ngasungra jaka akhala kala, chimaro, kachichichi. Kalen jira ya kuyuba. Dan, ozā sāna. Chimilu. Churkhami chi mapung phangsa. Huikhami chi mapung phangsa. Pheokhami chi mapung phangsa. Nali ana akhama kaso rāra sāra da. Jishu Khristawui otsak kachithei chi. Ana, ali like character khalei zangani. Ava, athum hina, tikam bing mathang bing da kasāna athum pheomilu. Kayākha, ningshim ringhai tui to. Chāmihaolu, chi sā chi yo, rara akhu tong sāpai tala. Kha, hai, pheomihaolu, athumna makathemlu ni, da kahāng. Jishu Khristawui zana, ithumna, achu. Vareshi sāda khalei, na zingkum kayākha, i zingkum kayākha, nathum hi mapharāranu, ili amo sāda khalei, nathum katonga, ithum atam tharan, nali mapharāranu sāda, na shāvalu matuiranu sāi, na shāvalu mala makhuiranu sāi. Ithum nganuilāk eina Vareshi kasāda, hiya athum, ira maleishung shung athumli churno sāda, chili, khorumlaga, kapam chi sāo, leishilāk. Kha, hili katā china, kaikhava, ai ithum hili matā, tākha, Vareshi masāli mada, asesha, awolo, awo machilu, awo lishilu, awo lishālu, Vareshi chi thao. Khani thumang chi shongda. China, Vareshi kasā hi, ila, haoshinida mati kakahai chiwui alungli, khipālikhala, chirming khanganaowa i matheira. Pheomihaira kaji i matheimana. Hili hāngda khalei, Jishuna hāngda khalei. Kha, First John 5wui mati 5 chili ithumnala, hithāda kapihai thāle. First John 5wui mati 5 chili, khikhala chila Varewui nao kachivana okathuili maishi ngasak chapai. Kala shitkasang manga eina okathuili ithumna khayuina. Jishu hi Khristawui naomayarana da shitkasanga china okathuili khayui maningmala. Ithumna yuikhuiya tala, maningmala. Maringli yuikhuiya. Ithumwui Varewui tui zingkum Jishu Khristawui ming singda maringli yuikhui papa mai, Meiteili yuikhui, Somralila yuikhui. Jishu Khristawui, ja ithum chi kazek rākhai singda kayui kakhui maningda, chil khami, pheo khami, hui khami, seihā sā khami china katonga yuikhui sā maningmala. Chekha rākhai singda kayui kakhui maningmana, maringli kavāda. Jishu Khristava mashotsāpai mana chi ko, mangpai mana chi, case masāpai mana chi, chithāsā, chithāsā, o, da ithumna tamkhui mama, shokhui mama, rākhaina rākhamarana khayui maningmana. Jishu Khristana pangshapana, ata rākha kazek rākhaina yuikakhui maningmana kha, ithumwui leikashi, lumashan khami, hui khami, chil khami, pheo khami, china ithum hili Vareshi sāda leilakha. But ithum nganuilakha va, iram khamakhao, iram shimwui, shimlungwui khamakhao chi kathā marao, zingkum peida shim makaphu chi sāyur rā, sāmayur rāda pammi. Yangkhokli seikhalei bingna seihai. Alung kanao chili mi pam manam shiru, thālala khamachā haoki, chithāda okphi haokida, hiya ningkachā hi nganamshi makhao kachi matheila. Vareshi sāda kajina to, aja ashi shim phumya. But luk machi 5 ngā bangshok chi, zingkum machi 5, 10 shokha shim kaphum mavaila. Yangkhokwui marung khavai chi, ai, phi kathutu machichi shāve. Naoshinao hili kālaga malong tākhanganao chi dong. Pu, hopta. Hangkhur shāhaoda, tarākha mathotala. Chi phum mathālaga, ithumwui aro yamko kotala, yamko mathila ithumwui aya chi khumailaga, malei sānrolaga, mo yinglo kayā kathukle, da mo shong marongda khalei chi to. Kachakna kachak, kha phone la masangla. Sāyur rāda zanglaga, hibing hi tharanli aja phone masangmana. Sāyur rāda chili ngareowana. Vareshi sālaga, shimli zanglaga, aja, ashina, nashi kathumna, nashi matina, rānao thālaga, shim phukhami chi, lukli chi, machichi phangā ngā bangshok chi. Kachot. Shimlung chili thāda, phāzā pamlak. Irali nihu, nihu. Te matena i, lele ina phaninga, ya, chikathāwui khamakhaoli, ili machin sakla, aja, ili rāshung sakda, ring sakda khalei chiko. Hikathā hāngpairanu, ja, ili atam khami te phan. Atam chitharanli ithumli vāsākilo. Hibing tharanli ina, hili, rāmeiza phone masanglo yao chi. Ya, aja, nanaomayara, nanaolaoli, coat, jacket, ya, sika ba shine, phe, ene teta, atam tharanli ithum phone machi maleithu. Kha rāda ithumli, hikathā hāngpairanu da ili ringkhangasakla da i phaninga. Ithumwui atamwui kasā khavā chi so. Vareshi shokda thālaga ina hāngchinga. Ai, Chungkhom mi Vareshiwui kachon mi da, ngalānao bing chi Meiteiwui kuteinao chi lupā phangā ngā naomida, chi ngavailaga meeting kasā. Meiteiwui kashannao ngavailaga meeting kai. Ithumna Longpen masangla meeting kate. Antara hoda, shiki mida chi sāda, mocha phone makhaimilaga, chi sālaga yaron sāda, leishilāk eina meeting kalaga, marching sākazā. Tek mathena. Chieina yao, ithumli kasik eina, khamakhao eina, mathing ngasakla, aja 78 kashungda Vareshi sāda khalei hi, hikathā hāngkhavai ili ringkhangasakla da ina mayāshungda thum machichai. Leishilāka. Leishilāka. Chimana i, aja ithum Vareshi. Vareshila, Jishu Khristawui otsak chi mibingli hāngchitheilu. Nao kayākha khalei hāngchitheira da. Nali Bible vāmlaga hāngchitheilu kaji maningmana. Kha nawui otsak chieina chithei, leikashi chieina chitheilu kajina. Iva Bible mathemla, mapātheila, laa masātheila, ABC matheilaga. Kha, nali, na Vareshi akhana kaji na khayāna theingasakra. Nawui otsak chi khayāna theingasakra chiakha, nawui leishila, nali mashorda khalei. Matthew, oh, Luke 6 verse 27 to 31 li pāda khalei chi. Nali yuikashiyapa chili leishilu. Nali khonkashi chili somilu. Nali sāsāda khalei chili seihā sāmilu. Kayākha ithum phaningla, iya masāra. Chākha iya, ina ai iya Vareshi sāda zingkum hangshini da mati kahaira. Pai ila khararli zangmei. Kha Jishu Khristawui otsakli phaningmakha i mahaophokra. Khipālikhala ili shim malei. Ai, hipa shi mamitheimarei ji, hikhala samphok kala mami. Ai, samshuk sāsāla, ai, ashi marumtheimarei. Mamimada iya. Nashi samshuk sāsā, ai, ai, mazangmana. Mamilākmana hi, khipā shi naoli, khipā shi shimkhurli, khongnāli, samphok kala mami. Ashi mamitheimarei. Ashi kali mirakhala, ha, mami. Mamilākmana. Machina mamimana, ai. Ashi marumtheimarei. Mamitheimarei. Athumna mila khi khanārakhala, ya kashida khi pārakhala, khikhala mamira. Kha Bible li hānghai, nali mamithei marei kajipa chili mi. Chi Jishu Khristawui otsakna ji. Nali marumthei marei kajipa chili milu. Chi Jishu Khristawui mina ji. Nali khonkashi mipa chili somilu. Jishu Khristawui chithai ji. Nali yuikashi yangkashipali khamathā sāmilu. Tusā Jishu Khristawui chithai ji. To chithāda rāva Jishu Khristava, shao shao shaola ting sasa aro pi, awui kashao, ali shaoda jiwan tekam, tekyakam, zam. Khayui chi, tekhaina khayui maning. Khayui chi, awui chukhami, awui pheokhami, lumashan khami, huikhami, chieina khayui zam. Chieina aja ithum Jishu Khristawui khayui chi khikhala jila, Ephesus 2 wui 11 chili pāda khalei. Nathumna Jishu Khristali khareli, nathum Jihudi eina Gentile hi, nathum Jihudina, nathum Gentilena, nathum awui maringshokna, ithum awui ringkashokna, machālu kasā da. Jishu Khrista rālaga, awui ringkashok chi kachungkha maningmana, maringkashok chi kachungkha maningmana, akhana. Gentile la Jihudi la akha. Khareli Jihudi biwa. Ithum awui ringkashok mida. Gentile bingna ithum awui maringkashok mida. Nathum khi do, arui atam tata. Nathum kachi kate, ithum kachor da. Khi sākho. Chieina Jishu Khrista rālaga, awui ringkashok, maringkashok, Gentile, Jihudi makhaimana, ara nathum khareli Gentile sāsāya, Vareshi masāsāmana, ara nathum saikora akha, khangasā, Jishu Khrista kusakani. Khareli Jihudi, Gentilena, kachikhana, kachorna, na Vareshi maningmana, na Vareshina masāya, na Kongsanna, na Meiteina, mamalon sāmana, Meitei, ithum matheila, ithum naoshinala khamachānli. Mangmei, mangmei, Tangkhulna marāngasakmana sure. Ithum naoshinala Meiteinao hili leikhalong peije. Rālaga, khangailaga, hili mazangpaimana. Marāngasak jiji, khareli ithum Tangkhulli. Meiteinao hili ot khalok kharā peiji to. He, thāda kayāngli, landailaga, ot chi hili hailaga. Pi marāngaisa ara to, maite kachipa, hao kachipa matheila. Khareliva mangme, Tangkhul marāngasakmane. Shimli mazangsakmane. Shim mapha ru pa mini. Chieina ara maite, mayang, kongzai kathā. To Jishu Khristawui chi khamida, Jishu Khristawui otsak chieina ithum yuikhuikada. Chieina Jishu Khristawui otsak hi khikhala jila, leikashi, chukhami, huikhami, pheokhami, lumashang khami, khāngkhami. Hi Jishu Khristawui, chieina ithumli hāngda khalei. Nali Jishu Khristawui chi, Bible pāmana kha, hithāda vālu chi maningakha, Jishu Khristawui otsak chi hithāi da, Bible makatheiya, laa masākatheiya, ABC makathei, inala vālaga, Jishu Khristawui otsak kha, hei chukhami, nali shaolala hei chilu. Arui Luke 6 wui 27 to 36 li pāda kha, hei, chumilu, huimilu, pheomilu, mathei mamikhararli milu, nali sāmingasak khangai thāda, athum saikorali sāmilu, chieina nathumna yuikhui. Chieina ithum saikora, Varewui mingli, ithum to Jishu Khristawui leikashi otsak chieina yuikhuikhavai sāsa, ningshina.